Ia, matou nei fai tatou flag raising. Fakatoka tatou te taeao tenei. Ko malie la taeao tatou tenei. Ko paleni mai ua, paleni a se ko te ka ko te malosi. Ko i o sio i tatou nei. Kae malo te o mai. Ia kae gali kilo te fakatasi tatou te taimi tenei mo te malu i Sarapita, te Minista mo Natural Resources. Ko se avanoa foki tatou ko fakatasi mo tatou. Ko se fakavae foki te mea, ka te ia ko masi. Kae tiga loa ia, kae tuku loa te avanoa mo te malu i te Minista ke fai ne ia ana muna. Tela, e momoli fakatalofa ki a koulua i te taeao tenei. Talofa. Ia, momoli vikiga ki te Tamana i te lagi, ona ko ana fakatokaga mo tatou, mo maua se taimi penei, e kau atu tatou i te 35 tausaga o te tutokotasi o te malo o Tuvalu. E fakafetai ki a ia te tatou ola. Mo te mafai ne tatou kau fakatasi. Tenei te tolu taimi ke kau fakatasi matou i te faiga mea fakatasi. I Tuvalu. Mai foki maua ki Suva, toe mai foki pena. Niu Sila, penei foki, toe mai foki tatou. Kae i goto fitu kona, au e fakafetai me mafai ne tatou o se kau fakatasi mo te fenua. Okay. Engine o ha matali ki. And then warm up. Yeah, we go. Let's go. Toe fua. Kau sega ko te tima Seleta. Kau blue ko te tima Minute. Semi o tele. Sorry, te tima matou nei se mikaila. E tapu te siga. Oi, matou e sili loa i ei tena, tena. Tagata la fai tafaoga te mata na. Apuga ka se tele. Pipiane fou. Makaga. A te. E ia ko ia la tela. Suvita fuka Tuvalu e agina i te malae fita. Oi. Nei ko P O team. Io, ko te A. Fana ua suga si muna. E sui ne fua. O si pila takata saka o Samoa. Ea? O ni piko ni. Sipi, sipi. Ko Semi tima. Lo pan sa o mona. Ai, asina e valopa mo tole papine tatu. Aue, malo. Minisita o Moomii Tino Tupuna, kae ko te host o te Tino Tupuna, kae ko te Sumaru, kae ko te Taiwan, kae ko te Lau Usi Kakei, ko tatou ko fia katoa. E ora ki after ina te Te fia la ia o te fai la fita. Oliva. Ia, ko fia uti fa. Ko fia uti fa.